ཨོ་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལོག་ལ་བསྐྱར་དུ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། རྣམ་པ་ཚོ་བསྐྱར་དུ་ང་རང་ཚོ་འདུ་བྱེད་ནས་ལེ་ཚན་འདི་ལ་ཕེབས་པ་འདི་ལ་ངས་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ལབ་ཞུ་ཡས་ཡིན། ད་དེ་རིང་འདུ་བརྩིས་པ་ཡིན་ན་གཟའ་པ་སངས་ཆུ་ཚོད་9་པ། ཨ་ནི་ལེ་ཚན་ང་ཚོ་གི་The Tibetan Couple Show གི་ལེ་ཚན་ལྔ་པ་འདི་ཆགས་འགྲོ་གི་ཡོད། ཨ་ནི་རྣམ་པ་ཚོ་འདི་སྔོན་གྱི་ལེ་ཚན་འདི་ཚོ་གཟིགས་མེད་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་ཡང་ངེད་ཀྱི་པི་ལེ་ལིསི་ཊི་ཟུར་ལ་ལོགས་ཀ་ཅིག་བཟོས་བཞག་ཡོད། འདི་ནང་ལོགས་ཕྱིན་པ་ཡིན་ན་ད་ལྟའི་གི་ལེ་ཚན་དང་པོ་གཉིས་པ་གསུམ་པ་བཞི་པ་འདི་ཆ་ཚང་ཅིག་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་གཟིགས་རོགས་གནང་ལབ་ཞུ་ཡས་ཡིན། ལགས་སོ། ད་ངས་དུས་ཚོད་མང་པོ་བཀག་མ་དགོས་པའི་ཐོག་ནས་དེ་རིང་ང་ཚོ་གི་ལེ་ཚན་ནང་སུ་འདུག་སྐད་བཏང་བཞག་ཡོད་ལབ་པ་ཡིན་ན་མུ་མཐུད་གཟིགས་རོགས་བྱེད། Hope you guys enjoy it. Walanga, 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 Gaga family. Walanga, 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 Gaga family. ཐུགས་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། འདི་སྔོན་ནས་ངེད་ཀྱིས་ངོ་སྤྲོད་ཞུ་བ་ནང་བཞིན་གྱི་ད་རིང་གི་ང་ཚོའི་གི་ད་ཅིག་གི་སྐུ་མགྲོན་དམིགས་བསལ་ཅིག་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཚོ་ད་ལྟ་ངེད་ཀྱི་འགྲེལ་བཤད་ངོ་སྤྲོད་བྱེད་མི་དགོས་པ་བྱས་ཚང་མ་ཕལ་ཆེར་ཧ་གོ་གི་ཡོད་རེད། The one and only Gaga Family ལ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། བདེ་ལེགས། ཨ་ནི་བདེ་པོ། གཉིས་ཀ་བདེ་པོ་རེད་བ། ཨོ་ཁེ། ཨ་ནི་ད་ངེད་ཀྱི་ད་ལྟ་ང་ཚོའི་གི་The Tibetan Couple Show གི་ད་ལྟ་ལེ་ཚན་འདི་འདུ་བྱེད་མར་འགོ་བཙུགས་པའི་ཆེད། ཨ་ནི་དང་པོ་འདི་ལ་ཨ་ནི་ད་ཁྱོད་རང་ཚོའི་གི་ད་ལྟ་ཁོ་རང་ཚོ་འདྲ་བོ་ཆ་བཞག་པ་ན་ཁོ་རང་ཚོ་ད་ལྟ་ཡུ་ཊུབ་ཡོད་རེད། The Gaga Family ཡུ་ཊུབ་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་མང་ཆེ་བ་ཅིག་གིས་ད་ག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 ་ལ་ནི་ཁོ་རང་ཚོ་གི་མིང་ག་རེ་ཡིན་པ་སྤྱིར་བཏང་ད་གསལ་པོ་ལབ་ཡོད་རེད། ད་ཡིན་མིང་ཁ་ཤས་ཀྱིས་ད་རྐྱང་ལ་ཤོར་འགྲོ་གི་འདུག་ག་ག་ཕེ་མི་ལི་ག་ག་ཕེ་མི་ལི་ལབ་ལབ་ཤོར་གི་འདུག་ཁ་ནས། ཨ་ནི་མིང་འདི་ངེད་ཀྱི་འགོ་ཚུགས་ཡས་འདི་དང་པོ་འདི་ངས་གལ་ཆེ་ཤོས་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་ར། སོང་ཙང་དང་པོ་འདི་ལ་ཨ་ནི་ང་ཚོའི་གི་ལྟད་མོ་ལྟ་མཁན་ཆ་ཚང་ལོ་ལ་ཨ་ནི་ཁྱོད་རང་གཉིས་ཀྱི་ངོ་སྤྲོད་མདོར་བསྡུས་ཅིག་བྱེད་རོགས་བྱེད་ དང་། ཡ། ཁྱོད་རང་དང་པོ་ཁྱོད་རང་། ཨོ་ཁེ། ང་རང་གི་ད་ད་ལྟ་རྒྱལ་པོ་ལགས་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་རེད། ད་ལྟ་ང་ཚོའི་གི་ཅེ་ནལ་གི་མིང་འདི་ད་ག་ག་ཕེ་མི་ལི་བྱ་དུས་སྐབས་སུ་ཚང་མ་གི་ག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 ་ལབ་ན་ཧ་གོ་བསྡད་ཡོད་རེད་བ། ང་རང་དངོས་ཡོད་མིང་འདི་ཧ་གོ་མཁན་ཏིས་དཀོན་པོ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡོད་རེད་བ། སྤྱིར་བཏང་གི་ངེད་ཀྱི་བརྙན་ཐུང་ཁ་ཤས་ནང་ལ་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ང་རང་གི་མིང་དངོས་གནས་འདི་ད་ལྟ་པད་མ་སྒྲོལ་དཀར་ཡིན། ཨ་ནི་ད་ལྟ་ང་རང་སུད་སི་ལ་བསྡད་ཡོད། ཡ། ཨ་ནི་ངེད་ཀྱི་མིང་ལ་བསྟན་འཛིན་ཚེ་དབང་ཡིན་རེད་བ། ཨ་ནི་ད་ལྟ་ང་སུད་སི་ལ་བསྡད་ཀྱི་ཡོད། ཡ། རེད་རེད་རེད། ལགས་སོ། པད་མ་སྒྲོལ་དཀར་རེད་བ། པད་མ་སྒྲོལ་དཀར་དང་ཚེ་དབང་རེད་བ། ད་མིང་ནམ་རྒྱུན་ག་ག་ཕེ་མི་ལི་ལབ་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་མིང་འདི་ལབ་རོགས་ཡ། ཏིས་ལན་པོ་མི་དགོས་འགྲོ་ཞིག་འདུག་ད། ག་ག་ཕེ་མི་ལི་ནམ་རྒྱུན་ཁ་འདོན་བསྡད་རོགས། ག་ག་ཕེ་མི་ལི་ལབ། ཨོ་ཁེ། རྣམ་པ་ཚོ་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཚོ་གི་མིང་གསལ་པོ་ཅིག་ཧ་གོ་ཡོད་ཀྱི་རེད། ད་པད་མ་སྒྲོལ་དཀར་དང་ཚེ་དབང་ལགས་ཁོ་རང་གཉིས་རེད་ཤག་རེད་བ། ག་ག་ཕེ་མི་ལི། ཨོ་ཁེ། ཡ། ད་ང་ཚོ་དེ་དྲི་བ་འགོ་བཙུགས་ཀྱི་རེད་བ། དང་པོ་འདི་ལ་ཨ་ནི་དྲི་བ་ད་གལ་ཆེ་ཤོས་ད། གལ་ཆེ་ཤོས་དེ་ཁྱོད་རང་གཉིས་ཀ་པལ་ག་འདྲས་བྱས་ནས་ཐུག་སོང་། ཨ་ནི་ཁྱོད་གཉིས་ཀྱི་རི་ལེ་ཤན་ཤིབ་དེ་ག་འདྲས་བྱས་ནས་འགོ་བཙུགས་རེད་ལབ་ཡ་ཅིག་ཡོད་རེད་བ། འོ་འདི་ད་སུས་ཀྱི་ལན་བརྒྱབ་ནས་འགྲིག་ས་རེད། ཡ་མོ་ཡག་གི་རེད། ང་ད་ ཡི་ག་ཁོ་རང་ཡག་གི་རེད། ད་དངོས་གནས་ བྱས་ན་ང་ཡི་ག་ཡག་གི་རེད། ཨོ་ཁེ། ད་གལ་མི་འདུག་འགྲེལ་བཤད་རྒྱག་ཡ་ད་ཏིས་ང་འོ། ང་རང་གཉིས་དང་པོ་ཐུག་པ་དེ་སུད་སི་རང་ནང་ཐུག་རེད། ག་འདྲས་བྱས་ནས་ཐུག་ཡིན་ལབ་ན། ཐུག་རེད་ལབ་ན་ཨ་ནི་ཁོ་རང་གི་གྲོགས་པོ་ཅིག་བྱས། ཨ་ནི་གྲོགས་པོ་དེ་ཁོ་རང་གི་གྲོགས་པོ་དེ་ང་ཡི་ངོ་ཤེས་པ་བྱས། འདི་འདྲས་བྱས་ནས་ཨ་ནི་ཁོ་རང་གྲོགས་པོ་དེ་གིས་ཁོ་ལ་ངས་ག་ཅིག་འབྲེལ་བ་ཁ་པར་ངོ་སྤྲོད་བྱས་རོགས། ད་ངོ་སྤྲོད་འདྲ་བོ་བྱས། ཨ་ནི་ག་ལེ་ག་ལེ་ཨ་ནི་ང་གཉིས་འདི་འདྲས་བྱས་ནས་ད་རི་ལེ་ཤན་ནང་སླེབས་ཡོད་རེད། ཨོ་ཁེ། ཐུག་ས་དེ་ད་ལྟ་སུད་སི་ཁོ་རང་རེད་བ། སུད་སི་རང་ནང་རེད། རེད་རེད། ཡ། ཨ་ནི་ཁྱོད་གཉིས་རི་ལེ་ཤན་ལོ་ག་ཚོད་ཕྱིན་གོ་རེད་ད་ལྟ། ལོ་5། ལོ་5། ཡ། ཝའོ། ཨོ་ཁེ། ཡ་ཡ། ཨ་ནི་འདི་གི་རྗེས་ལ་ངེད་ཀྱི་དྲི་བ་ག་རེ་ཡིན་ལབ་ན། ད་ང་ཚོ་གི་པར་ཊི་ནར་ལབ་ནས་མི་འདུག་ད་དཔེར་ན་ཆ་བཞག་ན་ཚེ་དབང་གི་ཨ་ནི་པད་མ་ག་ཅིག་ད་ཅིག་ཡོད་རེད་བ། ད་དགའ་མ་དགའ་ལབ་ཡ་ཅིག་ཡོད་རེད་བ། ཁྱོད་རང་གི་like and dislike། ཁྱོད་རང་གི་པར་ཊི་ནར་ག་ཅིག་ལའིཀ་དང་ཌི་སི་ལའིཀ་ཨ་ནི་ལབ་རོགས་བྱེད་དེ་རོ། ག་ཚོད་ལབ་ན་འགྲིག་གོ་རེད་ད། ཡང་ལའིཀ་མང་པོ་ལབ་ཌི་སི་ལའིཀ་ཉུང་ཉུང་ཨེ་འདྲ་མ་རེད་ད། ག་ཚོད་ལབ་ནས་སོ་སོ་འདོད་པ། ལའིཀ་མང་བ་ཡོད་ན་ལའིཀ་ལབ་བཞག་ན་འགྲིག་གོ། ཌི་སི་ལའིཀ་ཡོད་ན་ཌི་སི་ལའིཀ་མང་བ་ཡོད་ན་འགྲིག་གོ་རེད་ད། འོ་འདི་བང་རིམ་བྱས་ནས་ལབ་རོགས། ཡ་ཕར་ཨོ་ཁེ། ལའིཀ་ལབ་ནས། ལའིཀ་དང་ཌི་སི་ལའིཀ་གཉིས་ཀ། ལའིཀ་ག་རེ་ཁྱེད་རང་ཅིག་ལབ་ན། ཁྱེད་རང་ཅིག་ལབ་པས། ཁྱེད་རང་ཅིག་ལའིཀ་ག་རེ་ནི། ཁྱེད་རང་བུ་མོ་ཡག་པོ་སེམས་པ་བཟང་པོ་བྱས་ནི། འོ་འདི་རེད་བ། བུ་མོ་ཡག་པོ་སེམས་པ་བཟང་པོ་བྱས་ནི། ག་རེ་ནས་ཧུར་པོ་ཡོད། ལས་ཀ་བྱས་རེད། ནང་ལས་ཀ་ག་རེ་བྱས་ནས་ཧུར་པོ་བྱས་ནི། ཨ་ནི་བརྩེ་བ་ཡིན་ནའང་ཡག་པོ་བསྟན་གྱི་རེད་བ། བརྩེ་བ་དཔེ་ཡག་པོ་ཞིག་རེད། འོ་འདི་ཡིན་རེད། ཨ་ནི་ཌི་སི་ལའིཀ་རེད་པས། ཌི་སི་ལའིཀ་ལབ་ཡ་དེ་མ་དགའ་ཡ་འདྲ་བ་ར། དེ་ཌི་སི་ལའིཀ་ལབ་ན་དེ་ར་ཅང་། འདོད་པ་མ་ལེན་ཡ་ད་མ་དགའ་ཡ་འདྲ། ཨ་ནི་མོ་སེམས་པ་ཆུང་ཆུང་བ་ར། ཨ་ནི་དེ་ལའོ་དང་ཕོ་གི་ལམ་ལ་སེམས་པ་ལ་སྤོ་ཆ་བྱས་རེད། འོ་དེ་ར། ད་འོ་དེ་ར། ད་གཞན་མ་ཚང་མ་ཡག་པོ་འདུག་ད་འོ་དེ། རེད་རེད། ཨ་ནི་ད་ལྟ་པད་མ། ངས་ད་ཡ་ཌི་སི་ལའིཀ་ཁོ་ཞུ་སྟེར་སོང་། ནམ་རྒྱུན་ལ་ཡ་ར་འོ་མ་ར། ད་གོ་སྐབས་ཅིག་ལེན་ལ་ཡིར་སོང་ལ་མ་ས་ལ་ཡ་ཅག་ཚོད་ཅིག་ཡ། ངས་གི་ད་ང་རང་ཐོག་ནས། ལའིཀ་ལབ་ན་ད་མང་པོ་ཡོད་ར། བཟའ་ཚང་བར་དུ་ལ་སོ་སོ་གི་ཅིག་འདོད་པ་བྱས་ནས་དགའ་བོ་བྱེད་རྒྱུ་རེད། ཨ་ནི་ད་སྣང་བ་འགྲོ་ཡ་ད་མང་པོ་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་ཁོ་ལ་ད་ཡག་ཤོས་ཅིག་ལ་ལབ་ཡ་འགྲོ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་ཡག་ཤོས་དེ་ད་ཁོ་རང་བཟོད་པ་སྒོམ་ཁྱུག་ཡོད་ར། དཔེ་བཟོད་པ་དཔེ་ཁོག་པ་དཔེ་ཆེན་པོ་ཡོད་ར་ཁོ། ཨ་ནི་ལམ་སང་ལམ་སང་རླུང་ཟ་ངེས་དེ་མ་རེད། ག་ཚོད་མོ་ག་ཚོད། བཀའ་བཀྱོན་བཏང་ག་ཚོད་མ་ག་ཚོད་ཅིག་ད་ཁ་ལོར་སྐྱེ་མེད་ལས་དེ་ལ་དེ་ངེས་ཅི་ཡོད་ར། ནང་གི་འགན་འཁྱེར་གྱི་ཡོད་ཙང་། ངེད་ཀྱི་ཡང་ཁྱོ་ག་འགན་འཁྱེར་གོ་མ་ལ་འོ་མ་ད་སྤྱིར་བཏང་གི་ནང་ལ་དེ་ངེས་དེ་གི་ག་དུས་ན་མ་ང་སྐད་རྒྱག་ངེས་འགྲོ་ཅི་ཡོད་ར། འདི་ཞིག་ངེད་ཀྱི་ག་ཚོད་སྐད་རྒྱག་ན་ཡིན་མི་དེ་ཁོ་བེད་ཁོ་ར་ཁ་ལོ་རེད། ཁོག་པ་ཆེ་དྲགས་མི་དེ་ང་རང་འགྱོད་པ་སྐྱེ་ཅོ། ཨོ་ང་ནོར་མེད་ན་བསམ་མེད་ཅོ་ཨིན་དྲི་ཡོད་ར་ཁོ། འོ་དེ་ང་ཁོ་གི་གཤིས་ཀ་འདི་ང་ཡག་ཤོས་མཐོང་གི་འདུག་ཡ། ཌིས་ལའིཀ་ལབ་ན། ཌིས་ལའིཀ་ངའི་བརྙན་ཐུང་ཅིག་ན་ལབ་ཡོད་ར། ཁོ་ཡ་ལས་ཀ་བྱེད་དུས་ཡ། སྨྱོན་པ་འདྲ་བོ་བྱེད་རེད་ཡ། ཨ་ནི་དེ་ལ་ཡག་པོ་བྱེད་དེར་ད་ཕ་ཇོ་སའི་ལ་ནོར་འགྱོ་བྱེད་དེར། འོན་ཏེ་ང་ཅེས་དགའ་ཡི་མི་འདུག་འོན་ཏེ། ངས་ལབ་ཡོད་པ་དེ་ན། Happy wife, happy life. འོ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ལབ་ཡོད། གལ་ཆེན་པོ་རེད་ལབ་ཡོད། འདི་རེད་རེད། དངོས་གནས་རེད་ད། ཁོ་རང་ད་ལྟ་ཚ་བ་དང་ང་གཉིས་ཏིས་འདྲ་བོ་འདུག་ཡ། ང་ཡི་ཏིས་ཅིག་སྣ་གོ་རིང་པོ་ལ་ནས་ད་ཅིག་གི་རླུང་ཟ་ཡ་མེད་ཀྱི་འགྲོ་བཅུ་ད་སྐྱེ་དམན་གྱི་ལབ་ཡི་རོ་བ་ད། ད་ངའི་ཝའིཕ་གིས་ཅིག་སྐད་ཆ་ཅིག་འགྲིག་མ་སོང་གཉིད་མ་སོང་ལ་དེ་ཨམ་ཅོག་འདི་ནི་བཏང་རོགས། འདི་ནི་གློད་ཤར་སོག་ལ་ནས་ང་ཚོས། ཡ་མི་བཏང་གི་ཡོད་ང་། འོན་ཏེ་ལས་འོན་ཏེ་ཁོ་ར་ཡ་མི་བཏང་བཏང་ར་ཡ། ང་རང་ཏིས་ཅིག་ཨོ་ང་རང་ནོར་མེད་ན་བསམ་མེད་ཅིག་ཡིན་ཡ། ད་ནོར་འདི་ཁོ་རང་ད། རེད་རེད། མཉམ་དུ་ད་ལྟ་ཚ་བ་འགྲོ་ཆ་བཞག་ན་ཁོ་རང་གི་ཁ་ལག་དེ་ཚོ་ཡི་ཧང་སང་ཡག་པོ་བཟོས་ཀྱི་འདུག་རོ། ངས་ནམ་རྒྱུན་ཁོ་རང་ཚོའི་བརྙན་ཐུང་ལྟ་བསྡད་ཀྱི་ཡོད། ཁ་ལག་འདྲ་མི་འདྲ་བཟོ་ཡ་ཅིག་ཡོད། ད་ཅི་ཀིན་དེ་ཚོ་ཁྲིས་པི་འདྲ་བོ་ད་ཁ་ལག་སྣ་ཁ་འདྲ་མི་འདྲ་ད་ངས་ནམ་རྒྱུན་ལྟ་བསྡད་ཀྱི་ཡོད། དམིགས་བསལ་གྱི་ད་ལྟ་ཁོ་རང་གི་ད་ལྟ་ཚ་བ་ཁོ་རང་གི་ད་ལྟ་ཡུ་ཊུབ་ཅིག་ལོགས་ཀ་ཅིག་ཡོད་བསམ། ཁོ་རང་གི་ཁ་ལག་གི་སྐོར་ལ། ཡ་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་དེ་ད་ང་ཀོན་ཊི་ནིའུ་ཁྲིད་ཐུབ་མ་སོང་། ད་ངས་ཆ་བཞག་བཟོ་ལ་ཡ། པོ་སི་ཆ་བཞག་རེད་རེད། ཡང་མཚམས་མཚམས་ཡང་བཟོས་ཐུབ་ན་ཡག་པོ་འདུག་ཡ། ང་ཚོ་འདྲ་སྒུག་དེ་ཡོད་ར། ཁ་ལག་དགའ་བོ་ར། སྒུག་དེ་ཡོད་ར་ཡ། ཨོ་ཁེ། འདི་གི་རྗེས་ལ་དྲི་བ་འདི་ད་དྲི་བ་འདི་ཀྱི་གནད་འགག་ཚར་ཚར་འགྲོ་རེད། ང་ཚོའི་གི་ད་ལྟ་རི་ལེ་ཤན་ཤིབ་ལ་ནི་མི་འདུག་ཀ་པལ་ཅིག་དུས་ཚོད་རིང་པོ་ཅིག་གནས་ཐུབ་ཡས་ལ་ཨ་ནི་ཁྱོད་རང་ཚོ་གཉིས་ཀྱིས་ག་རེ་གལ་ཆེན་པོ་མཐོང་གི་འདུག་རི་ལེ་ཤན་ཤིབ་ལ་གནས་ཐུབ་ཡས་ལ་རོ། ལོང་ཇར་ནི་དེ་ལ་ང་ཚོའི་གི་དུས་ཚོད་རིང་པོ་མི་ཚེ་ཧྲིལ་པོ་ཅིག་གང་ཚ་བསྡད་འོ་རོ། དེ་ལ་ཁྱོད་རང་གཉིས་ཀྱིས་ག་རེ་གལ་ཆེན་པོ་མཐོང་གི་འདུག་འོ་འདི་ཅིག་ལབ་རོགས་བྱེད། ད་གཙོ་བོ་དེ་ག་རེ་ཡིད་ཆེས་རོ། སོ་སོ་ཕར་ཚུར་འཁྲུག་པ་དང་དེ་ད་ཡོང་གི་རེད། ཡིན་ན་ཡང་གཙོ་བོ་དེ་ཡིད་ཆེས་དང་ཨ་ནི་བརྩེ་བ་ཟེར་དེ་དགོས་རོ། ཨ་ནི་བྱམས་བརྩེ་ལ་དེ་འོ་དེ་གཙོ་བོ་རེད་བསམ་གི་འདུག་ངས་ང་རང་བསམ་ཚུལ་ལ་རོ། ཁོང་དུ་རེད། ང་ཡི་ད་ག་རང་ཡིན་ར། ང་རང་གི་ཅིག་རི་ལེ་ཤན་ག་རེ་ནང་ལ་འགྲོ་བ་འདྲ་ཞིག་ནས་ཀྱི་དང་ཤོས་དེ་སོ་སོའི་གི་ཕར་ཚུར་ཅིག་ཁ་ལོ་རེ་ཡིད་ཆེས་དེ་གལ་ཆེ་ཤོས་ཆགས་ཀྱི་འདུག་ཡ། ཕར་ཚུར་ཡིད་ཆེས་བྱས་ཏེ། ཨ་ནི་ད་ལྟ་ཕྱིས་སུ་ང་ཚོའི་ཅིག་བོད་པའི་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལ་གི་ཅིག་བཟའ་ཚང་ཐག་རིང་པོ་བསྡད་མཁན་མང་པོ་ཡོད་རེད་བ། ཨ་ནི་ཡིད་ཆེས་མེད་ན་ཨ་ནི་དཔེ་ཁག་པོ་ཆགས་ཀྱི་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་རི་ལེ་ཤན་འདི། ཨ་ནི་ད་དེ་ལ་དཔེར་ན་ཆ་བཞག་ན་ད་ང་རང་གཉིས་ལ་དཔེ་ཅིག་བཞག་ན་མཚམས་མཚམས་ཁོ་རང་གི་གྲོགས་པོ་དེ་འདྲའི་རྩ་ལ་ཉི་མ་གཉིས་གསུམ་དེ་འདྲ་འགྲོ་གི་རེད། ང་ཡིན་ན་ཡང་ང་གྲོགས་མོ་རྩ་ལ་ཉི་མ་གཉིས་གསུམ་དེ་འདྲ་འགྲོ་གི་ཡོད་ར། ཁོ་རང་ང་ལ་ཡིད་ཆེས་བྱེད་ནས་བཏང་གི་རེད། ང་ཡིས་ཁོ་རང་ལ་ཡིད་ཆེས་བྱེད་ནས་བཏང་གི་ཡོད་ར། སོ་དེ་འདྲ་བྱས་ན་ཡིད་ཆེས་ག་རེ་དེ་འདྲ་དེ་གཅིག་པུ་མ་རེད། གང་ཅིའི་ཐོག་ནས་ཡིད་ཆེས་བྱས་ཏེ་གལ་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་ད་མེན་འདི་ཡིད་ཆེས་འདི་རེད། ད་ཡིད་ཆེས་ཡོད་ན་ཡ། ཨ་ནི་རི་ལེ་ཤན་དཔེ་ཡག་པོ་འགྲོ་གི་འདུག་གཙོ་བོ་དེ་ཡིད་ཆེས་རེད་ད། རེད་རེད། ད་ག་རང་རེད་ཤག་ད་ངས་ཀྱི་གཅིག་གལ་ཆེན་པོ་ག་རེ་མཐོང་ལབ་ན། ཡིད་ཆེས་ད་ཡིད་ཆེས་རོ། ད་ཡིད་ཆེས་འདི་སོ་སོ་གི་ཉར་ཐུབ་ཡོད་ཅིག་ཐོག་འདི་ཡང་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ། ད་དཔེར་ན་ཆ་བཞག་ན་ངའི་སྐྱེ་དམན་གྱི་ཡིད་ཆེས་ཡོད་ཡོད་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ད་ཡིད་ཆེས་བྱེད་ད་ཡང་ཁ་ཤས་ཅིག་ཡང་འདི་ག་ལ་སོ་སོ་གི་གོ་སྐབས་ལེན་བྱས་ནས་ཡང་ཡིད་ཆེས་བྱེད་ཀྱི་འདུག་བསམ། དེ་འདྲ་མ་བྱེད་པ་བྱེད། ཡིད་ཆེས་འདི་གཅིག་གི་བཟོ་ཡ་ཁག་པོ་ཡོད་རེད། ད་གཅིག་མེད་པ་བཟོ་ཡ་དང་གཏོར་ཡ་འདི་ད་སྐར་མ་གཅིག་ཧྲིབ་ཅིག་རེད་དོ། ང་ཚོ་གི་ཡིད་ཆེས་སླེབས་ཁག་པོ་རེད། ད་ཡིད་ཆེས་ཅིག་མེད་པ་ཆགས་ཡ་དེ་ད་ལམ་སང་རེད། འདི་ག་ལ་ཨ་ནི་སོ་སོ་གི་ཡིད་ཆེས་ཅིག་གི་ག་ལ་གོ་ད་བརྟན་པོ་གནས་ཐུབ་ཡ་དེ་དོ་བདག་སོ་སོ་ལ་ཅིག་གི་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཅིག་རག་ལས་འདུག་དོ། འོ་དེ་འདྲའི་འདྲ་བོ་རེད་ཤག་ད་ལྟ་ཁོ་རང་ཚོ་ལབ་ཡ་དེ་རེད། གཙོ་བོ་དེ་ཡིད་ཆེས་རེད་ཤག་རོ། སོང་ཙང་རི་ལེ་ཤན་ཤིབ་ང་ཚོ་གི་རིང་པོ་ཅིག་གནས་ཐུབ་ཡ་ལ་རོ། འདི་གི་རྗེས་ལ་དྲི་བ་དེ་ད་དང་པོ་དབྱིན་ཇིའི་ཐོག་ནས་ངས་ཅིག་ལབ་དགོས་རེད། What is the most romantic moment in your relationship? ཁྱོད་རང་གི་རི་ལེ་ཤན་ཤིབ་ནང་ལོགས་ལ་ཅིག་ད་ཝའོ་འདི་ད་དངོས་གནས་དཔེ་འདི་ཆགས་ལབ་ཡ་ཅིག་ཨ་འདྲའི་དམིགས་བསལ་འདྲ་བོ་དེ་འདྲ་གི་ཡོད་ན། Romantic moment. རྟག་པར་ང་ནི་རྟག་པར་རོ་མན་ཊིག་རེད། རྟག་པར་རོ་མན་ཊིག་རེད། རྟག་པར་རོ་མན་ཊིག་རེད། དམིགས་བསལ་གྱི་ཡོད་མ་རེད། ང་ནི་ གཉིས་ཀ་ཕར་ཚུར་ངའི་རྩ་རེ་བྱེད་དགོས་རེད། ཁམ་བུ་འགྲོ་དེ་ཌེ་ཊི་འགྲོ་འགྲོ། ད་ལྟ་སི་ཊིལ་ཌེ་ཊི་འགྲོ་འགྲོ་བསྡད། ཨ་ནི་མཚམས་མཚམས་ད་ལྟ་ཡི་སུའི་ལྟེ་བ་ཟ་ཁང་སྒོ་ཕྱེ་ཡོད་མ་རེད། གལ་སྲིད་ཟ་ཁང་འདྲ་སྒོ་ཕྱེ་ནས་ང་ཚོ་གཉིས་ཁྱིམ་ལྟེ་བ་འགྲོ་ག་ས་འཁྱམ་འཁྱམ་འགྲོ་ཀིའུ་བཏང་གི་ཡོད། ད་འོ་དེ་རང་བེ་སི་མོ་མེན་ཊི་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་ང་ཚོ། རེད་རེད། ཨ་ནི་ཉི་མ་རྟག་པར་ཁོ་རང་ཚོ་གི་རོ་མན་ཊིག་ཉི་མ་རྟག་པར་རོ་མན་ཊིག་ཆགས་ཆགས་རོ་མན་ཊིག་མུ་ཌི་ག་ལ། Best moment. ཡ། མཚམས་མཚམས་རྩེ་འགྲོ་ཤོད་ཙམ་ལ་དེ་བེ་སི་མོ་མེན་ཊི་རེད་མོ་ལ་ཡ། རེད་རེད། ད་འདི་ད་ང་ཚོ་ཡོད་རོ། ད་ཁ་ལག་ནང་ལོགས་ལ་མ་ས་ལ་སྨན་སྣ་མང་པོ་མེད་ན་ཡང་ཁ་ལག་དེ་བྲོ་བ་སླེབས་མ་རོ། མི་ཚེ་ནང་ལོགས་བཅུད་དེ་སླེབས་མ་རོ། རེད་རེད། ད་ག་རང་རེད་རོ། ཨ་ནི་འདི་གི་རྗེས་ལ་དྲི་བ་གཅིག་འདི་ག་རེ་ཡོད་ལབ་ན། ཁྱོད་རང་གཉིས་ཀྱིས་ད་ལྟ་རི་ལེ་ཤན་ཤིབ་ཀྱི་དོན་དག་ལ་ཨ་ནི་སེ་ཀི་རི་ཕ་ཡི་སི་དེ་འདྲ་གི་བྱས་ཡོད་ན། དབྱིན་ཇིའི་ཐོག་ལབ་ན། Do you make any sacrifice for your relationship? ཅིག་གི་སེ་ཀི་རི་ཕ་ཡི་སི་དེ་འདྲ་གི་བྱས་ཡོད་ན། རི་ལེ་ཤན་ཤིབ་ཀྱི་ཆེད་དུ། ད་སེ་ཀི་རི་ཕ་ཡི་སི་ལབ་ན་ད་དཔེར་ན་ཆ་བཞག་ན། ཅིག་ད་ག་རེ་ཡིན་ནའི་ཆེ་འབྲིང་ཆུང་གསུམ་ག་རེ་ཡིན་ནའི་ཡོང་སྲིད་ཡོད་རེད་བ། རི་ལེ་ཤན་ཤིབ་ཡག་པོ་གནས་ཡ་ལ་ག་རེ་ཡིན་ནའི་ཡོང་སྲིད་ཡོད་རེད་བ། འདི། དེ་འདྲ་ཡོད་ན། ངེད་ཀྱི་བྱས་ཡིན་ད། ཁ་ཐུག་ན། ངའི་རི་ལེ་ཤན་ཤིབ་རོ། སྔོན་མ་ངས་འདི་ཆང་རག་ང་འདི་མང་པོ་བཏུང་གི་ཡིན་མ་རོ། ད་དེང་སང་ང་རོ་ཁ་ལོར་ད་ང་སྐྱེ་དམན་ཐུག་ཕྲུ་གུ་ཆགས་སོང་ནས་རོ། ང་ཆང་རག་བཏུང་གི་མེད་མ་རེད། ང་ཏིས་ཏིས་བཏུང་གི་ཡོད་ད་རོ། སྔོན་མ་ནང་བཞིན་ མང་པོ་བཏུང་གི་མེད། ཉི་མ་ཁོ། ད་ང་ལས་ཀ་ཁོ་རང་ཆང་རག་ར་བ་དེ་བྱས་ནས་ནི་མང་པོ་མེད་པ་བྱས། ད་ཀོན་ཊོལ་ཡག་པོ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད། ད་སྔོན་མ་ཡིན་ན་ཚེ་ལ་ཚེ་དང་འགལ་བ་གཏོང་གི་ཡོད། དེང་སང་ད་བེད་ཁོ་རང་ཀོན་ཊོལ་ར་བ་ནི་ཟླ་བ་ལ་ཚར་གཅིག་ལེན་མ་བྱེད་མེད། ཡ། ད་རི་ལེ་ཤན་ནང་ལེན་ཁོ་ཡ། འོ་དེ་འགྱུར་བ་བཏང་། ད་ང་འོ་དེ་ཡ་འགྱུར་བ་ཡག་པོ་འགྲོ་གི། ང་རང་རང་འོ་དེ་དྲན་གི་འདུག་འོ་དེ་སེམས་ལ་འོ་དེ་བསམ་གི་ཡོད་ར། འོ་དེ་རེད། ང་འདྲ་བོ་བྱས་ན་ག་སེ་ཀི་རི་ཕ་ཡི་སི་བྱེད་མེད། ང་ཁོ་སི་མུ་ཐི་ལི་འགྲོ་རི་ལེ་ཤན་ནི་བྱེད་གོ་གེ་ཐུག་མ་སོང་། རེད། ཨ་ནི་ད་ལྟ་ཚེ་དབང་གི་ལབ་ཡ་དེ་རེད། ད་ང་ཚོའི་གི་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལོགས་ལ་རི་ལེ་ཤན་ཤིབ་ཀ་པལ་ལ་རྙོག་དྲ་མང་ཆེ་དེ་འདྲའི་སྐབས་ཐུག་འདུག་ཨ། ཌི་རིང་ཀིས་བྱེད། ཨ་ནི་སྐྱེ་དམན་ལ་ཅིག་གི་སྐྱེ་དམན་ཡིན་ན་རེད། དགའ་རོགས་ཡིན་ན་རེད། ཁ་མ་ཉན་པ་བྱེད། ཨ་ནི་ཅིག་འཁྲུག་པ་ཤོར་ཡ། ད་འདི་གི་དཔེ་ཁོ་ར་ཚང་མ་ཅིག་བཟོས་བཞག་གི་འདུག་ཨ། འདི་ངེད་ཀྱིས་ད་ལྟ་ཚེ་དབང་ལགས་ཀྱིས་སེ་ཀི་རི་ཕ་ཡི་སི་བྱེད་ཀྱི་ཡོད། འདི་སོ་སོའི་གི་རི་ལེ་ཤན་ཤིབ་འདི་ག་ལ་ངས་ཧང་སང་ཡ་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་རོ། ཨ་ནི་མིག་དཔེ་ཅིག་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་ཨ། ང་ཚོའི་གི་ད་ལྟད་མོ་གཟིགས་མཁན་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ཁྱོད་རང་ཚོ་དེ་འདྲ་ཡོད་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་ཚེ་དབང་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་གི་ད་ངེད་ཀྱི་བེད་སྤྱད་བེད་མ་བཏང་དེ་འདྲའི་ཐད་ལ་གི་ཐོབ་ཐང་ཡོད་མ་རེད། དབང་ཆ་ཡོད་མ་རེད། སོ་སོས་བསམ་བློ་བཏང་ནས་ཡོད། རི་ལེ་ཤན་ཤིབ་འདི་ཕ་བརྟན་པོ་ཡག་པོ་ཅིག་གནས་ཐུབ་ཡ་ལ་ཡ་འདི་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་འདུག་རོ། འོ་འདི་མིག་དཔེ་བཟང་པོ་ཅིག་རེད་ཤག་ཨོ་ཀེ། ད་དྲི་བ་མཇུག་གོ་ཆེ་ཆ་ཚང་ཅིག་འདུག་ཕྱིན་ཚར་སོང་རོ། ད་འདི་གི་རྗེས་ལ་ང་ཚོ་གི་ཅིག་རྩེད་མོའི་གི་བརྒྱུད་ལམ་ཐོག་ནས་ཅིག་བཟོ་ཡིན་རོ། ཨོ་ཀེ། ཨོ་ཀེ། ད་ང་ཚོ་འདི་གི་རྗེས་ལ་ང་ཚོ་གི་རྩེད་མོའི་གི་ལེ་ཚན་རེད། སྤྱིར་བཏང་རྣམ་པ་ཚོ་ཚང་མ་ཧ་གོ་བ་རེད། ང་ཚོ་གི་དྲི་བ་དེ་མཇུག་གོ་ཆེན་པོ་བསྐུར་ཚར་བའི་རྗེས་ལ་ཨ་ནི་ཡང་དེ་ལྷོད་ལྷོད་ཆགས་ཡ་ཅིག་ལ་ང་ཚོ་རྩེད་མོ་ཁ་ཤས་བཟོས་ཡོད་རེད། འདི་ལེ་ཚན་ཆ་ཚང་ནང་ལ་ཡོད་རེད། ད་དེ་རིང་གི་ལེ་ཚན་འདི་གི་ནང་ལོགས་ལ་ངས་རྩེད་མོ་དེ་ཞིག་མ་འདྲ་བ་འདྲ་བོ་གསར་བ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཁྱེར་སླེབས་ཡོད། འདི་ག་རེ་ལབ་ན་ང་ཚོ་གི་ཝིལ་ལ་ཡོད་ར་འཁོར་ལོ་སྐོར་ར་རྒྱག་ཡ་རེད། འདིའི་ནང་ལོགས་ལ་ངེད་ཀྱིས་ད་ལྟ་ཡི་གེ་ད་ལྟ་འདྲ་མི་འདྲ་ཅིག་བཞག་བཞག་ཡོད་རེད། འདི་ད་སུ་གིས་ད་ལྟ་ང་ཚོ་ Rock, paper, scissors རྩེ་གི་རོགས་ཨ། འདི་རྩེ་རྒྱུ་སུ་གིས་ཤོར་རྒྱུ་བརྗོད་རོགས་ཨ། འོ་འདི་འདི་བྱེད་ཡ། ད་འདི་གི་ནང་ལོགས་ལ་འདྲ་མི་འདྲ་ཡོད་རེད། ད་གཞས་བཏང་ཡ་ད་ཅིག་གི་འདྲ་མི་འདྲ་ཡོད་རེད། ད་ད་ལྟ་མ་ལབ་རོགས་ཨ། ད་འདི་ག་ལེ་ག་ལེ་ཧ་གོ་གི་རེད་ལབ་ཅོ། ཨོ་ཀེ། རེ་ཌི། རྣམ་པ་ཚོ་གཉིས་རེ་ཌི། ཡ། ཨོ་ཀེ། དང་པོ་ཁྱོད་རང་གཉིས་ཡིན་ད། Rock, paper, scissor. ཁྱོད་རང་སོ་སོ་རྩེ་རོགས་བྱེད། རི་ཛལ་འདི་ང་ལ། Okay. Rock, paper, scissor. Rock, paper, scissor. ག་ཅི་གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་གིས། Rock, paper, scissor. འདི་ག་རེ། ཨ་ལེ་ང་ཐོབ་རེད། ང་ཐོབ་རེད། ཁྱེད་ཐོབ་རེད། ཡ། ཨོ་ཀེ། ཨོ། ད་ཐོབ་སོང་། ཤོར་སོང་། ད་ཚང་མ་ཤོར་རེད་ད། ཨོ་ཀེ། ད་དེ་སྐོར་ར་རྒྱག་རེད་ད། དེ་ཝིལ་སྐོར་ར་རྒྱག་ད། རེ་ཌི། ཡ། དེ་སྐོར་དུ་བྱས། Okay, pinch, pinch, pinch. ད་ལྟ་ཁོ་རང་ལ་པིན་ཆི་སླེབས་སོང་། ང་ཚོ་སེམས་རྟོགས་རྒྱག་སོང་ཙང་། ད་ཐོབ་ངེས་ཀྱི་ཤོར་ངེས་ལ་འདུག་ཟེར་ནས་སེམས་རྟོགས་ག་བ་རྒྱག་འགྲིག་གི་རེད་ད། ཁྱོད་རང་དེ་རེད། ག་བ་རྒྱག་འགྲིག་གི་རེད་ད་སེམས་རྟོགས། ག་བ་རྒྱག་ག་བ་རྒྱག་ནས་ག་རེ་འདུག་རེད། མོ་ག་མིལ་གྱི་ལས་ཆ། ཡ། སྙིང་རྗེ། ག་བ་རྒྱག་གོ། ངའི་འགྲམ་པ་ག་རྒྱག་ཆོག་ཉ། འདི་ཡང་འདིར་ད་བརྩེ་བ་གི་པིན་ཆི་ལ་ཡོད་ར། འདི་ལ་ཡང་བརྩེ་བ་པིན་ཆི། ཨོ་ཀེ། འགོ་ནས་རོགས་ཡིན་ད། Rock, paper, scissor. ད་ང་ཐོབ། ད་ཁོ་ཐོབ། ཨོ་ཀེ། ད་ཡིན་ད། ཁོ་ར་གེ་ཡིན་ད། Half lemon, lemon, lemon. Oh yeah. Shit. མོ་ལེ་མོན་ཟ་ཐུབ་མ་རེད་གི། ང་ལེ་མོན་ཧེ་ཏི། ཧེ་ཏི་རེད། ཡ། ད་ངེད་ཀྱིས་ཏིས་ཅིག་ངེད་ཁྱོད་ལ་འདི་ཏིས་ཅིག་བྲོ་བ་བཏང་དེ་འགྲིག་ས་རེད་ད། ཏིས་ཅིག་ཟ་རྒྱུ་འདུག་མ་གལ་མི་འདུག་ང་ཅ་ལེན་བྱེད་ད་ངས་བྱེད་ད་ཡིན། ཨ་ཁ་ཤི། Okay. Okay, done. འགོ་ནས། ངའི་ཁ་ནང་ཆུ་འཁོར་སི་གི་ཁྱོད་ལེ་མོན་ཟ་རོགས། ཡ། ཨོ་ཀེ། འགོ་ནས་ཡིན་ད། ང་ལེ་མོན་ཟ་ཡས་ག་ལེ། Okay. Rock, paper, scissor. ད་སུ་རེད། You win. ང་རེད། ཐོབ་མ་རེད། ང་རེད། ཐོབ། ཐོབ། ད་ཡང་དེ་འགོ་ནས། ཤོར་སོང་ར། དེ་འགོ་ནས་སྐོར་ར་རྒྱག་བྱེད། One more. ལེ་མོན། ལེ་མོན་འགོ་ནས་རང་ཅག་ལས། ཨོ་ཁེ། ཨོ་ཁེ། ཏིས་ཀོ། འགོ་ནས་ལས་རྒྱུ་འདི་ང་འདི་བྱེད་ཀྱི་མེད། འགོ་ནས་སྐོར་ར་རྒྱག་གི་ར། འགོ་ནས་ལས་ཚར། ལས་ཚར། ང་ཚོ་འགོ་ནས་ཕྱིན་ར། Act like your partner ལ། ཁོ་གི་ཁྱེད་ཀྱི་ཨེག་ཊིང་བྱེད་པར་ད་ཁོ་ན་ཤི། ཁོ་ག་ཅི་ག་རེ་བྱེད་ན་ཨེག་ཊིང་ཅིག་བྱེད་ཡར་ད་ཁོ་ག་ཅི། ད་ང་ག་ཅི་འོང་འདི། ང་ར་ཁོ་ག་ཅི་ཨེག་ཊིང་གཅིག་མ་དེ་བྱེད་ཤིང་མེད། ཁོ་ཌན་སི་གཅིག་འཁྲབ་ར། ཌན་སི་མིའུ་ཛིག་ག་རེ་བཏང་ནས་ཌན་སི་སི་ཊེབ་ཁོ་འོ་དེ་རང་འཁྲབ། ང་འོ་དེ་རང་བྱེད་པ། ཡ། འགྲིག་གི་རེད་མ་བྱེད། ཅི་འགྲིག་རེད། ཡ། Okay. Ready, guys. ཁོ་ཌན་སི་འགྲིག་འདི། འདི་ཞིག་ཁོ་མི་ཚེ་ག་རེ་བཏང་ན་འདྲ་པོ་རེད་པར་ཁོ། འཇིར་གོ། འོ་འཇིར། འོ་དེ་ལས། ཨོ་ཁེ། ཨོ་ཁེ། ང་ཚོ་གི་འགོ་ནས་རའུན་ཌི་གཅིག་ཡིན་ད། Okay. Rock, paper, scissor. ད་མོ་ཐོག་སྐད། ཁོ་ཤོར། ཤོར་སོང་ཨ། ད་གཞས་བཏང་ཡས་འདི་སླེབས་པ་ཤོག་ལབ་ཡས་ཅིག་ཏིས་ཀོ། Okay, ready. Okay. You are the boss ལ། Game changer. དེ་རིང་ང་ཉལ་ཞིག་ད་ཁྱོད་ང་ལ་ལབ་བར་ད་ག་རེ་ལབ། ད་ཁྱོད་ཁེ་བཟང་རག་ད་ཁྱོད། ག་རེ་ཡིན་ནས་ཡོང་། ད་ཁྱོད་ཀྱི་ཕ་ཉེ་བ་ཀུ་རེར། You are the boss ལ། ད་ཁྱོད་ཁེ་བཟང་རག་ད་ཁྱོད། ད་ཕལ་གཅིག་ལ་ཡར་ད། ཤ་གཞས་བཏང་ག་རེ་ལང་ག་རེ་ལ་ལར་ད་ཁྱོད་ར། ད་ཡོད་ར། ཁྱོད་རང་ར་ང་ལ་གཞས་ཅིག་གཏོང་། ཨ་མ། ད་ཁྱེད་མི་འདུག་ང་མང་པོ་བཏང་རྒྱུ། ཨ་ལས། ངེད་ཀྱིས་ཁྱེད་རང་ལ་འབྲེལ་འདྲིས་བྱེད་དགོས་རེད། ང་འབྲེལ་འདྲིས་བྱེད་དགོས་རེད། འདི་ཧམ་པ་ལ་ཅན་སི་ལེན་གྱི་འདུག་འདི་ཀུ་ཅི་སི། ཨོ་ཁེ། Okay. तू ही तो जन्नत मेरी, तू ही मेरा जुनून, तू ही तो मन्नत मेरी, तू ही रूह का सुकून, तू ही अँखियों की ठंडक, तू ही दिल की है दस्तक, और कुछ ना जानूं मैं, बस इतना ही जानूं, तुझ में रब दिखता है, यारा, मैं क्या करूं। Thank you. ཨོ་ཁེ། ད་ནི། ཡ། གཞས་བཏང་སྟབས་བུ་བཟོས་སོང་། Thank you, thank you. Thank you, thank you. तुझ में रब འདི་ད་ང་ཚོ་བོད་སྐད་དུ་བསྒྱུར་བས་ན། ཁྱོད་རང་གི་གདོང་པ་ལ་དཀོན་མཆོག་མཐོང་གི་འདུག་ལབ་ཡ་བཟོ། དཔེ་ཡག་པོ། ཨོ་ཁེ། ད་ང་ཚོ་ལཱསྚ་ཡིན་ད། ལཱསྚ། ལཱསྚ་གེམ་ཡིན་ད། ཨོ་ཁེ། འགོ་ནས་ལཱསྚ་ཞིག་རོག་པེ་པར་ཡིན། Rock, paper, scissor. ང་ཤོར། ང་ཐོབ་ར། ང་ཤོར། ང་འདིར་ནས་ང་། ད་འདི། སྐོར་ར་རྒྱག་ཚར་ཡིན་ད། འདི་སླེབས་ཚར་སོང་། ད་ཅི་སླེབས་ཚར་སོང་། Act like partner. འགོ་ནས་སྐོར་ར་རྒྱག་ཡིན་ད། ངས་རང་འཇགས་སླེབས་ཡོད་གི། ད་ཁྱོད་ཚོ་དངོས་གནས་ཀྱི་འདི་ཡོད་ས་རེད་ད། དངོས་གནས་ཀྱི་བརྩེ་བ་འདི་གི་རང་འཇགས་འཐེན་འགྲོ་ཡ་བྱོས་ཨ། པར་ནར་འགྲམ་ལ་རང་འཇགས་འཐེན་འགྲོ་ཡ་བྱོས་ཨ། ཡ། Oh, one Bollywood dialogue. ཡིན་ན་ས་ཏག་ཏག་ཨོ་ལེས་ཀེ། ཡ་ད་ག་ལ་ཁུ་ཅི་སུ་ང་ད་ཡོད་ཧྥན་འདི་འདྲ་མེད། བོ་ལི་ཝུཌ་འདྲ་ཤེས། ཉམས་སུ་ག་ལ་ད་འདི་ཁོ་ལ་ཁྱེད་དགོས་ཡ་རེད་ཡ་ཀུན་ཅི་ན། ད་ཁྱོད་ང་བརྩེ་བ་ཡོད་ན་འདི་ངའི་ཚབ་ལ་རོ་བྱུང་། ཁྱོད་སི་རི་ཡལ་མང་པོ་ལྟ་གི་བ། སི་རི་ཡལ་འདྲ་བ་འཛོ། ར་ཡ། ང་བརྩེ་བ་ཡོད། བརྩེ་བ་ཡོད་ལོས། ད་ལྟོས་ད་ལྟོས་ད། ཁོ་མོ་གི་ཡོད་ད་ང་ལྟ་ཡི་མེད་ཞེ་དྲག་ཡོད། इतना छेद करूंगी, इतना छेद करूंगी राजू। ལ་ད་ཡག་པོ་ཅི་ལ་ད། ང་ཤིང་མེ་རེ་ལ་བ་རང་། དེ་ལོ་ཀེ་རེམ་པེ་ཊོལ་ཌའི་ལོག་ལབ་ན་འགྲིག་གོ་ར། པུ་ལིས་དེ་ག་ཅི། ཁྱོད་ང་ལ། ད་ཌའི་ལོག་ལ་ཤ་ཡིན་ཅེ། ལ་ད། ཆོག་གོ་ལ། दवा भी काम ना आए, कोई दुआ ना लगे, मेरे प्यार कोई किसी को खुदा ना लगे। ཅི་སོ། ཤེ་རི་ཁྱོད་སུ། ར་ཌའི་ལོག་ར་དེ་མ་རེད། ཤེ་རི་དེ་རེད། འདྲ་བོ་འདྲ་བོ་རེད། ད། ང་ཤིང་མེ་ཀུ་ཅི་སུ་བོ་ལི་ཝུཌ་དེ་བི་ཕན་དེ་རེད་མེ། ལགས་སོ། ཨ་ནི་དངོས་གནས་ཚ་བོ་འགྲོ་སླ་ཡ་བཟོ། ཨ་ནི་གཅིག་གི་ནམ་རྒྱུན་དང་མ་འདྲ་བ་ངེད་ཀྱིས་བཟོ་ཡ་གི་ཐབས་ཤེས་བྱེད་རོགས། ཨ་ནི་འདི་ཡག་པོ་དཔེ་བྱུང་སོང་། རྣམ་པ་ཚོ་གཉིས་མཐའ་མ་དེ་ལ་ཨ་ནི་གཅིག་གི་ང་ཚོའི་གི་བརྙན་ཐུང་གཟིགས་མཁན་ཡིན་ན་རེད། ཚང་མ་ལོ་ལ་ད་ཀ་པལ་ཡིན་ན་རེད། ག་རེ་ཡིན་ནའི་གཅིག་ལཱསྚ་མེ་སེཇ་དེ་འདྲ་གི་ཡོད་ན། ཁྱེད་རང་ཚོ་ཁྱེད་རང་ལ། ད་ལཱསྚ་མེ་སེཇ་ལབ་ན་ད་ད་ལྟ་ང་ཚོའི་ནད་ཡམས་འདི་གི་རྒྱ་ནད་ད་རྒྱ་ནད་ལབ་དགོས་ར། ད་རྒྱ་ནད་ཀོ་ཝིཌ་འདི་གི་ཅིག་འཛམ་བུ་གླིང་ཡོངས་ལ་དཀའ་ངལ་ཅིག་འཕྲད་དེ་ར། དམིགས་བསལ་གྱི་ད་ལྟ་ང་ཚོའི་ཅིག་རྒྱ་གར་ནང་ལ་དཔེ་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཁྱབ་བསྡད་ཡོད་ཙང་། ཨ་ནི་ཅིག་ཚང་མ་སོ་སོས་གཟབ་གཟབ་བྱེད་རོགས་གནང་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཕྱི་ལ་མ་ཕེབས་རོགས་གནང་། ཁ་རས་དེ་ཚོ་གྱོན་རོགས་གནང་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་ཅིག་འདི་ན་ཚ་འདི་ཅིག་ན་ཚ་ན་ནི་དཔེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཆགས་འགྲོ་གི་རེད། ནི་སོ་སོའི་ཅིག་གཅིག་པུ་འགྲོ་ཡ་འགྲོ་འདི་ཆགས་འགྲོ་གི་རེད་བ། གཟུགས་པོ་ཐང་པོ་མེད་ད་རུང་འདི་ག་ན་ཚ་འདི་ཕོག་ན་ནི་དཔེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཆགས་གི་རེད། ན་ཚ་འདི་ཕོག་ཤི་ནས་ནང་མི་ཐོན་རག་མི་འདུག་འོ་དེ་པོ་རོབ་ལེམ། ནི་ཚང་མ་ཤི་འགྲོ་གི་རེད་ངས་ལབ་ཐུབ་མེད་ར། གཟུགས་པོ་ཐང་པོ་ཡོད་མཁན་ཚོ་ཡང་ཚུར་རི་ཀ་བར་བྱས་ནས་སླེབས་གི་རེད། ཨ་ནི་འདི་མཉམ་དུ་ལ་ཨ་ནི་ང་གི་དེ་རིང་ང་འདི་ད་ད་ལྟ་རྒྱལ་པོ་ལགས་ཀྱི་དེ་བརྙན་ཐུང་བརྒྱུད་ནས་ང་འདི་ལ་ཤ་ང་ཅིག་འཕྲོ་སོང་ར། ང་རང་ཁ་སང་ནས་ལབ་འདོད་འདྲ་བོ་བྱུང་འདི་ཡོད་ར། ཨ་ནི་ངེད་ཀྱི་ད་ལཱསྚ་ད་ང་གི་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཁ་ཤས་ཤིག་ལབ་ཡ་ཡོད། འོན་ཏེ་ང་རྒྱལ་པོ་ལགས་ལབ་ཆོག་པ་ཞུ་ར། ད་ལྟ་ང་ཚོའི་རྒྱ་གར་བཙན་བྱོལ་ནང་ལ་ཅིག་ཚོགས་པ་མང་པོ་ཅིག་འདུག་ར། ད་ལྟ་ཀོ་ཝིཌ་ཀྱི་དཀའ་ངལ་འཕྲད་བསྡད་མཁན་མང་ཆེ་བ་ལ་དམིགས་བསལ་གྱི་རོགས་པ་བྱེད་མཁན་མང་པོ་ཞིག་འདུག་ད་ལྟ་དཔེར་ན་ཆ་བཞག་ན་ད་ད་ལྟ་རྒྱལ་པོ་ལགས་ཁྱེད་རང་འདྲ་བོ་བྱས་ན་ད་ལྟ་སྦིར་ས་གནས་ལ་ད་ལྟ་གཞོན་ནུ་དེ་ཚོ་གིས་ཅིག་འདི་ན་ཚ་འདི་ག་ལ་ནི་དཀའ་ལས་མང་པོ་ཅིག་བསྐྱོན་གནང་གི་འདུག་འདི་ད་ག་ནང་བཞིན་ད་ལྟ་Tibetan Cancer Society་ག་ཅིག་Society Cancer་ག་ཅིག་འདི་ ཚོགས་པ་འདི་གི་ཧང་སང་ཡག་པོ་བྱེད་ཀྱི་འདུག་ར། ད་ག་ནང་བཞིན་ད་རུང་ཚོགས་པ་མང་པོ་ཅིག་ཡོད་རེད། ད་ཕི་ཛི་ཀ་ལི་གཅིག་པུ་མེད་པ་བྱེད་ཡང་ཕའི་ནན་ཤ་ལི་དེ་འདྲས་ཕྱི་རྒྱལ་ཡུལ་གྲུ་ཁག་ནས་ཀོ་ཝིཌ་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱེད་མཁན་དངུལ་བཏང་མཁན་མང་པོ་ཡོད་རེད་ར། ང་ཚོ་ཧ་མ་གོ་ས་ལ་ཚང་མ་ལོ་ལ་ཨ་ནི་ད་ལྟ་འདི་གནས་སྐབས་སྡུག་གནས་ད་དུས་ཚོད་སྡུག་ཅག་དེ་ནང་ལ་ནི་ཁྱེད་རང་ཚོ་གི་ཕར་ཚུར་ཅིག་as a human beings་ད་བསམ་བློ་འཁོར་ནས་ཅིག་གཅིག་གཅིག་ལ་རོགས་པ་བྱས་དེ་ལ་ཅིག་ང་རང་ཐོག་ནས་ག་ག་ཕེ་མི་ལི་གི་ཐོག་ནས་སྙིང་ཐག་པ་ནས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ཡས་ཚང་མ་ལོ་ལ། ཁྱེད་རང་། འོན་ཏེ་ང་ ཚང་མ་གཅིག་པ་མི་གཅིག་པ་ཡིན། གཅིག་པ་ཡིན། གཅིག་པ་ཡིན། ཨོ་ཁེ། གཅིག་པ་རེད། ཡ་ཡ། ཨ་ནི་རྣམ་པ་ཚོ་གཉིས་ཀྱིས་ད་ལྟ་ཅིག་ངེད་ཀྱི་ལེ་ཚན་འདི་འདུག་ཟིན་ཁ་སང་ནས་ངས་འབྲེལ་བ་བྱས་ཡིན་རོ། ཨ་ནི་འདུག་སླེབས་པ་དེ་ལ་ཨ་ནི་ངས་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཨ་ནི་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ལབ་ཡིན་རོ། ཨ་ནི་ཅིག་ང་རང་ཚོ་འདྲ་བོ་ཆ་བཞག་ན་ནམ་རྒྱུན་དུ་ཕར་ཚུར་འབྲེལ་བ་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་རེད། ང་ཚོ་གི་ད་ལྟ་WhatsApp group་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ད་བརྙན་ཐུང་བཟོ་མཁན་ཆ་ཚང་ཅིག་ང་ཚོ་ཕར་ཚུར་འབྲེལ་བ་ཡོད་བསྡད་རོ། འབྲེལ་བ་བཟང་པོ་ཡོད། འདི་ང་ཚོ་གི་ད་ལྟ་སྤོབས་པའི་ངོས་ནས་ལབ་ཐུབ་ཀྱི་འདུག་རོ། གཅིག་གིས་ཕར་ཚུར་ལ་ཕྲག་དོག་དང་ཞེ་སྡང་འདྲ་བོ་དང་དེ་འདྲའི་གལ་ཁུར་ཅིག་ཡོད་མ་རེད། ང་ཚོ་ཕར་ག་རེ་ཡིན་ནའི་ཕར་ཚུར་རོགས་པ་ཆེ་འདྲ་ཆུང་གསུམ་ག་རེ་ཡིན་ནའི་ཨ་ནི་ངེད་ཀྱི་བོད་པ་ཅིག་ཡིན་པའི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་ང་རང་ཚོ་ཕར་ཚུར་རོགས་པ་བྱས་དེ་ངས་གལ་ཆེན་པོ་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་རོ། ཨ་ནི་ད་ནང་བཞིན་གྱི་ཨ་ནི་ད་ལྟ་ག་ག་ལགས་ཀྱིས་གསུངས་སོང་། ག་ག་ལ་དེ་ངས་ག་ག་ལགས་ལ་ཞུ། ག་ག་ལགས་ག་ཕེབས་ནི། ཨེ་ཡ། ཨང་མ་ལེ། ག་ག་ལགས། འོ་ང་ལབ་པ་ནང་བཞིན་གྱི་ད་ལྟ་ང་ཚོ་གི་རྒྱ་གར་ནང་ལོགས་ལ་དམིགས་བསལ་གྱི་ད་ལྟ་Tibetan Cancer Society་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་གཞོན་ནུ་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཚོགས་པ་རབ་དང་རིམ་པ་ཨ་ནི་དཔེ་མང་པོ་ཡོད་རེད་བ། འདི་ཚོ་ཚང་མ་གི་མོ་རང་གི་དམིགས་བསལ་གྱི་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ལབ་པ་དེ་ལ་དངོས་གནས་ཀྱི་ཅིག་གི་འདུག་བྱས་ནས་བསམ་བློ་འཁོར་བ་ཙམ་གྱིས་ངས་དངོས་གནས་ཅིག་གི་ཡག་པོ་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་རོ། ལགས་སོ། ཨ་ནི་ངེད་ཀྱིས་དུས་ཚོད་མང་པོ་ཟ་མ་དགོས་པའི་ཐོག་ནས་དེ་རིང་གི་ལེ་ཚན་ང་ཚོ་གི་Tibetan Couple Show་གི་ལེ་ཚན་ལྔ་པ་འདི་ཚགས་ཚུད་པོ་དགེ་རྒན་ངང་ནས་འདུག་བྱས་ནས་གྲུབ་སོང་ལབ་ཡ་ཡིན། རྣམ་པ་གཉིས་ལ་བསྐྱར་དུ་ངེད་ཀྱིས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ལབ་ཡ་ཡིན། ང་གཅིག་ལ་དགོངས་དག་རྒྱལ་པོ་ལགས་ལ་ང་ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ་ཅིག་རྒྱལ་པོ་ལགས་དེ་རིང་ཁྱེད་རང་གི་འདི་Tibetan Couple Show་འདི་ནང་ལ་ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་གི་ང་གཉིས་འདི་འདྲའི་སྐད་བཏང་ཡས་ཀྱི་བསམ་བློ་འཁོར་བ་ཙམ་གྱིས་ཨ་ནི་དངོས་གནས་ཁོ་རང་དགའ་བོ་ཞེ་དྲག་བྱུང་། འདི་གོ་སྐབས་འདི་གནང་བ་འདི་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ་ཡིན། ཐུགས་རྗེ་གནང་རྒྱལ་པོ་ལགས། ལགས་སོ། ཨ་ནི་རྣམ་པ་ཚོ་གཉིས་ཅག་པོ་བྱེད་རོགས་བྱེད། ཨ་ནི་ད་ང་འདྲ་བོ་ཆ་བཞག་ན་ཁོ་རང་ཚོའི་བརྙན་ཐུང་ལྟ་བསྡད་ཀྱི་ཡོད། ག་རེ་ག་རེ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་ད་ཆ་ཚང་ཅིག་ཨབ་ཌེཊ་ཡོད་རེད། ད་ག་རེ་ག་རེ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་མེད་རོ། ལགས་སོ། ཨ་ནི་ཚང་མ་ག་པར་བཞུགས་ཡོད་ནའང་ཅག་པོ་བཞུགས་རོགས་བྱེད། ཨ་ནི་དེ་རིང་གི་ལེ་ཚན་འདི་ད་ག་རང་མཚམས་བཞག་ཡིན། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨོ་ཡ་ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཨོ་ཁེ། ཨ་ནི་རྣམ་པ་ཚོ་དེ་རིང་གི་ལེ་ཚན་འདི་ག་འདྲས་བྱུང་སོང་བས་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ཨ་ནི་སོ་སོ་གི་བསམ་འཆར་ཡིན་ན་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ག་རེ་བྲིས་ཡོད་ན་འོག་དེ་ལ་ཡི་གེ་བྲིས་ས་ཅིག་ཡོད་རེད། ཀོ་མེན་ཊི་བོག་སི་འདི་ནང་ལོགས་ལ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་བྲིས་རོགས་བྱེད་ལབ་ཞུ་ཡས་བྱེད། ལགས་སོ། ཨ་ནི་མཇུག་མ་གི་གཟའ་པ་སངས་ཀྱི་ཆུ་ཚོད་9་པ་ལ་བསྐྱར་དུ་ང་ཚོ་མཇལ་དགོས་རེད་བ། ལེ་ཚན་ལྔ་པ་འདི་ད་ག་རང་འདུག་བྱས་ནས་མཚམས་བཞག་ཡ་ཡིན། རྣམ་པ་ཚོ་ག་པར་བཞུགས་ཡོད་ནའང་ཅག་པོ་བཞུགས་རོགས་བྱེད་ལབ་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་ཁ་རས་གྱོན་ཡ་དང་ལག་པ་འདུག་སེ་འཁྲུ་ཡ་དེ་ཚོ་གོམས་གཤིས་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་འཇགས་རོགས་གནང་ལབ་ཞུ་ཡ་བྱེད། མཐའ་མ་དེ་ལ་སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་ཚེ་བསྐལ་བརྒྱའི་བར་བརྟན་ཐུབ་པ་དང་བོད་ཀྱི་བདེན་མཐའ་མགྱོགས་ནས་མྱུར་དུ་གསལ་དུ་ངས་འཚམས་འདྲི་བཀྲ་ཤིས་སྨོན་འདུན་ཞུ་གི་ཡོད། Tibetan Couple Show་གི་ལེ་ཚན་དྲུག་པ་ལ། ཨ་ནི་མཇུག་མ་ཐུག་ཆོག་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། བོད་རྒྱལ་ལོ།